Sän sanêrsın, ani dünnedä var çok Bibliya mı, türlü-türlü Bibliyalar mı? Yannış sanêrsın. Dünnedä var bir Bibliya. Dünnenin hristiannarı, hepsi hristiannarı, kim inanêr İisus Hristosa, Allaha, onnarda bir türlü Bibliya. Bir Bibliya. Hepsi bir türlü yazılı. O Bibliya çevirili türlü dillerä. Rusça, rumınca, moldovanca, gagauzça, türkçä, inglizçä, franţuzça hem başka dillerä. Ama bir. Açtıınnan hepsi bir türlü. Bilersiniz mi, ne var o kadar önemli bu kiyatta, ani bütün dünnenin insannarı türlü kulturalardan, türlü dillerdän, türlü istoriyaylan okuyêrlar hep o Bibliyayı da bulêrlar onda kendi cannarına ekmek, kendi soruşlarına cuvap, kendi cannarına raatlık. Ne? Bir iş. Sade Bibliya verer cuvap, ne yapalım günahlarımızlan. Bibliya söleer, ani var Allah, angısı yarattı bu dünneyi, angısı sever bizi, angısı yarattı gökleri hem eri. Da o Allah isteer bizi kurtarmaa. Ama insannar günahkär. Adam hem Eva taa aldılar o meyvayı o fidandan da günaha düştülär. O zamandan beeri onnarın uşakları Kain hem Avel biri öldürdü öbürünü. O zamandan beeri insannar öldürerlär biri-birini. Zeet var bu er içindä. İnsannar hastalanêrlar, ölerlär, biri-birini azetmeerlär. Yaşamamız zor olêr. Uşaklar kalêrlar anasız-babasız. Ama var ii haber. Bibliya o Allahın lafı insannara, o Allahtan bir kiyat insannara. Bibliyanın ii haberi te bu. Allah o kadar sever insannarı, ani yolladı kendi Oolunu, İisus Hristosu, da O öldü bizim günahlarımız için, da verdi bizä diveç yaşamak göklerdä. Bu 15 sekundun içindä bän sizä annattım Bibliyanın, Evangeliyanın baş fikirini. Kim inanacek İisusa bütün ürektän, o kabledecek sevinmelik, onun günahları afetmiş olacek, o yaşayacek bu er üzündä halis maanaylan. Onun yaşaması diişilecek. Hem o gidecek göklerä kendi Saabisi. A kim inanmayacek, gidecek cendemä. Zerä o bir tarafa braktı Allahı hem Onu. Bu Bibliyanın baş mesajı. Da şindi bütün dünnedän insannar okuyêrlar bu kiyadı da görerlär, ani bu kiyat benim için, bizim için, zerä herbir canda, herbir insanda var günah. Herbiri korkêr ölümdän, herbiri korkêr eski yannışlıklardan, herbiri korkêr yalnızlıktan. Allah kendi kiyadı aşırı, Bibliya aşırı verer cuvap. Kalın saalıcaklan.